Tuang Ravguangc lat tei ningtow chamlou khou, Isaia 53 tuang 4 khou kum sa e, tiki aniu rui phungc nimei ryanra tei, aniu rui khaeng nimei ramsu tei, kamei rui phungc lan the, kamei rui ryanra bammei tei Ravguangc rui riapmei tuang e, twna aniu ning bam khwan e. Tiki aniu paap guay zaeng rui kata swzam the, aniu rui taanv si taloumei zaeng rui kata katham the, kamei rui dandi tei phungcloumei paan rui, aniu ta tigaylou the, kathammei zam tei rui, aniu ruina phungcloumei paan rui, aniu ta swn thalou the. Aniu hei tat amanmei lauziu nunc kum khwan the. Aniu kaguayna kamei ningmei chaeng tat bam khwan the. Tiki Ravguangc rui aniu rui phungc nimei dandi tei karu khou tikeylou the. Kata sw kasina rai riu khwan e, tiki nzakna akhaenglou khwan e. Kamei kara karing pat makna dawluai nimei lauziu kum, kahiu guat nimei lauziu kum, kamei kakhwan karing pat mak ge. Kata rai riumei latzan sw the kumna swluai khang zay pat the. Meic gaanv khatna sini kakhang lung swlou mak ge. Aniu mei nunc paap zaeng rui kata swluai the. Isaia muhzwng ruina salou e. Kumlana daw hei New Testament khatni zauc pw e thei, Luke chapter 23 tuang verse 34 khou sa e, Apu le, kaniw ta kuaklou tio, kalam thu kaniw tabui sw bam tu cho twmei kaniw thay lam mak ngan re, twna Jisu rui sa the. Mi khou tei haengclou bammei nkhuaymeipu gaanv khat tei rui Jisu ta nsina, nang Khrista kiu hamhna cho? Nang rana nang ta sini, nang ta ni, anei ta ni kalou dam bu cho? Twna sa the. Khoutei, He Jisu, nang guangcdic khou, guangcpu khou ata ningtowlou o, twna sa the. Ai rui nang khou kalingsiakna sa tuang e, nang asei hei Paradise khou anei bam puni the, twna Jisu rui kakhou sa the. Mi hei Good Friday tuang cham gaymei the. Mi kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang bang kani khou, aniu paap zaeng kha ruina cross khou kamei ryanra khang theilou the. Kazei luangc kailoumei paan khou tu ruina aniu pumcmei kamei rui tigaylou the. Aniu tuang bumaengc pumcmei kamei rui tigaylou the. Bumaengc ringh khatni kamei rui swlou pu tuang the. Hei zaeng khou rui nthaw khatni kakhou lwmloumei guay thu theihdamh nga maan na mak ringcsuakmei laa taw tuang the. Kumlana Jisu Khrista le twna thaengc cham bammei kahawmei punei khou tei rui ni aniu paro lou taw the. Mi kiu thu, gaanv khat pu tei thu sinui swnu the, kamei thu mei kuam ta kan the. Kum zat ki gaanv khat pu tei rui request sw the, ata ni kalou o, twna samei ganv kamei ruina, Jisu ruina sa kan the, sa e, nang anei Paradise khou guang puni, Jisu Khrista khou lwmlou ra puni, aniu tingkauh hei tapmei the, twmei than thiakna salou the. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Jisu ruina hei di kam kha aniu ta nzianlou the, Ravguangc ruina aniu ta hei di kam kha nzianlou the. Kumna aniu paap guay tei tabui bui khatni kamei ruina gumbinlou the, kamei rui kuaklou the. Poubauhmei Jisu Khrista rui sa, kaniw thay lam mak re, kaniw ta kuaklou the tho Apu, twna kum sa kanmei tei kum, aniu ni aniu naw ta ni kuaklou ni the, chiuna kha kuaklou ni the, marana zuk nai bam sini, gaanv ta ni kuaklou ni the, naw ta ni kuaklou, naw nunc guay ta ni kuaklou ni the, meicpui meicpu ta ni kuaklou ni the. Mi hei Good Friday gaymei irai ta bammei tuang cham khou nang ta ta kalou khou na kumna guangmei tuang the, twmei hei sa e, loulou khou chulou thaloumei guay khou Ravguangc siamloumei sw tho.